Atümung te anyüzilangtsa. Bekya atsing. Limih la vara khunü. Limih atümung ti shashicho. Yutsirüti. Tsingrangba mübünung minü. Mümübüshinungtsa. Tsingrangba yu nyinyi müyuchishinungtsa. Limih vara khunü. Ihsa kang ti shashicho adita shila. Ihsa liro yale. Nyümong atsing khutsiko, Tsingrangba mübünung mi mübüchinungtsa, ihsa chah ade, tu varanü mütoyaro, tanye sela, yutsirütinü, kula ko, palu alicha, palu limatam lanü. Tsingrangba ningse pala, mütoza nolam kyo, Tsingrangba yuki pala, mütoza nolam kyo, Tsingrangba de tangki tanang pala, mütoza kyoro shu yuchite. Khütang künyare ko, Tsingrangba kangsa, aningse ko, atichimla jare. Shomlang ihsa de Tsingrangba yukhadu, ihnü changdanye batsa. Nüchicho thare manga arü mükeba tharo. Nüchicho thare manga arü mükeba tharo. Exodus 15 verse 26. Hütsülanü ihsa de Tsingrangba yu akhi kyanü ta changdanyere, ihnü Tsingrangba yu ta khimüchire. Nüchicho thare manga arü mükeba tharo. Abinü yocho, atsü Abüdongbanü yocho. Nührünü ilümcho kyo ko iyuzeng yupo iyocho nyikang, Ijiprü chah chisohba tsara tunüsü nührü mükhingchisohnung, ih nührü kyangjüpung Abüdongba. Nührünü ilümcho kyo ko iyuzeng yupo iyocho nyikang, Ijiprü chah chisohba tsara tunüsü nührü mükhingchisohnung, ih nührü kyangjüpung Abüdongba. Hiba yu hi Tsingrangbanü Israelrü kang khyang yuzeng jüchoba lile. Israelrü arüh Ijip lanü tsaya ya lanü arüh nüchi tsiba khangde arüh hütsüri amü kiti la minü Tsingrangbarü tsaya yanü arüh hütsüla tsichi tsiba khangde arüh Shur lipi lila. Nyümong asangtashi arüh ramchi thachirashu ihsanü yuchinü lile. Bible la khütang tsangsa yonü lile. Ko hiba lipi lila nyümong asangtashi tsirode arüh kih ayungnung mi münguchoba. Ko khode arühnü nyümong asangtashi tsiroba arühnü mütam khüdula ro Mara konü rochisho hütsüla kih ngucho. Ta khode arühnü hiba kih tsü arühnü yungcho. Kih tsü ayung mütsacho. Tunüo hiba kih tsü khütang khacho e konü yore. Hiba kih tsü khachonü arühnü müyungchicho. Hütsütade arühnü Mosa te chümchümnung dikehcho. Hütsütade arühnü Tsingrangba te chümchümnung dikehcho. Hila, khode Mosanü Tsingrangba te kha kha tangki tangnangcho, hütsütade Tsingrangbanü atangki tangnang lalingjüpü Mosa kang sing khüdu thongchoba lile. Khode Mosanü hiba sing tsü kyonü, hiba kih la tsü yocho, hiba kih tsü anyiya kangbicho. Hiba kih tsü ayungnung tsü kangbicho ko Israelrünü yungcho. Ko hütsünü, Tsingrangbarü tsaya ya zitase nguchiba tsü, Tsingrangbarünü kihtashi kyangjüba hi tsü abi nguchi tsü khütoi anyemüyangnung, abi nguchi tsü khütoi amüla. Hila Israelrü Tsingrangba jingte arüh müsi shamshamcho khüdu sü ngusohre. Mahkhang arüh yutsila, arüh anmüla, shachichoba, arüh anmüla, lalochoba, khüdu ihsa te ngusohre. Arüh hütsüba, müshirede, nyümong asang belang, Tsingrangbarü tsaya yanü arüh amü kiti lanü, Ijiprü kih lanü, arüh khümchonü, Tsingrangbanü arüh kang nüchichoba lile. Hütsütade arühnü Tsingrangba kang aningse jonü, Tsingrangba kang mübüchoba, ihsanü Bible la khütang tsangsa ngure. Ko khode yadesü nyümong asang khanglang, Tsingrangba kang ningseba khanglang nyümong asang khanglang la, khode arühnü ayungnung kih münguba, arühnü nguba kih tsü mi akha kangcho, hütsütade la Tsingrangba te chümchümnung dikehcho. Nyümong asang belang Tsingrangba kang ningsecho, nyümong asang khanglang la Tsingrangba te mi chümchümnung dikehchoba lile. Tanye Tsingrangbanü arüh kang hiba kihtashi mi akyangba jüpü, kih akhanü anyiya kang arüh kang yongsohchoba, ihsanü Bible la khütang tsangsa ngure. Hiba yu kih la yoba tsü, Tsingrangbanü Israelrü kang hütsüri tsaya ya nguchicho khunü, arüh atsarü chongcha, lahapcho la khümcho norochoba lile. Ko achangkala, Tsingrangbanü arüh te yoba tsü, Tsingrangbanü arüh kang yuzeng jüba tsü, nührünü ilümcho kyo iyuzeng yupo ko iyocho nyikang, Ijiprü chah tikehba tsara, vara, tunüsü nührü chah mütikehsohnung, ih nührü kyangjüpung Tsingrang Abüdongbanü yore konü Tsingrangbanü Israel te yochoba lile. Chünye hi kyoba la ihsa yutsirüti sü thing müthehchade. Chünye limih la varanü thi shashicho yale. Limih atümung Tsingrangba mübünung mi müwachinung tsü, ashiblung mi khangdinung tsü, Tsingrangba te aningse jonü mübünung mi müwachinung tsü. Kheba varanü limih yang royaro, hiba vara khunü limih atümung thi shashicho yale. Khümüdio hiba vara khunü Tsingrangbanü ihsa yutsirüti te chodarü sü thsanung kohle. Khümüdio hiba vara khunü Tsingrangbanü ihsa anüla khüta liro hütsü thingnung sü kohle. Khümüdio ihsa yutsirüti hiba vara thingnü ihsa yutsila shamshamnü, yutsila shinü mii tsiyanung mii kohle. Tanye atidashi ihsanü tazo thingmüthishite. Kukhi adrongla, kukhila fellowship dangkhidangnang mii mükyoyacho. Ade hiba lockdown roko khanglangdinü kukhila mii dangkhidangnangnung dikehko yuchinü künyangre. Ade khürü nyümong la khübi dangkhidangnangnü nyümong la müyebi müngabi dangkhidangnang kyoyasho yuchide künyangre. Ade sü khodesü Bible Tsingrangba yu mükhirnü mii Bible khinung dikehko yuchide khütang künyangre. Hiri vara tsürünü amüsa kula Tsingrangba rü amübü kula ronü shibülungnü Tsingrangba mümübünye ihsa kulanü nye Tsingrangba khyang mübünung dikehba tsü khütoi atsa ko Tsingrangbanü hütsü tsü künyangba lile. Hiri limih la vara lide Tsingrangbanü ihsa yutsirü tazo thingrü sü thsanung kohle. Hütsünü ihsa yutsirüti ihsa khanglang müshinung tanye Tsingrangba chah thingkehba ihsanü bekhu tsiwünung tsü khütang adeking. Daniel asangla Tsingrangbanü tsaya nguchicho. Daniel asangla ihsa te khütang tsangtsa ngunü lile. Khode Daniel arüh, Daniel shangrü arüh asangnü yangthsabanü külüpba hon kyo thri tsü mükhuki mümübücho hütsütade arüh khyang michang la rang khe ushoba ihsanü Bible la khütang tsangtsa ngure. Arüh asang tsü rüba michang tsü yada michang ake michang mah tanye thanye bilinü ala thsaba, ala ruba, thanye bilinü ala trüpba michang la arüh asang khe ushoba lile. Tanye Tsingrangba rü tsaya ya zi tsü Tsingrangba rü chah lede yutsirü Tsingrangba chah yocho nyi lirü tsü Tsingrangbanü khüta khümchoro khyang arüh asang khode nüchicho arüh khyang khümchoba tsü arüh kuwa püm khüdu mii nü mütaba lichoba. Tsingrangbanü arüh kuwa püm khüdu mii müta shushoba ihsanü ngunü lile. Hütsüeko hila Daniel asanglanü yoba tsü Tsingrangbanü ihsa khyang tsü michang la ta ushanung la khe ushanung lanü mükhümchonung kohle. Tanye Tsingrangbanü kuwa püm khüdu mii müta songnung kohle. Hütsüba anyichi ihsa te ngusohre. Hütsü khütoi anyi müyanung Tsingrangba rü tase tsü khütoi amüla. Ihsanü tusü yuje Tsingrangba yocho nyi likhang. Ihsanü tusü yuje abi lümcho yobaba likhang, Tsingrangbanü hütsütashi ihsa khyang khümchonung lile. Michang la khe ushanyi kuwa mii khüdu mii nü mütanung tsü Tsingrangbanü ihsa khümchonungba lile. Ade Daniel tharo la khode ihsanü thingmüthi charo. Hütsüla Daniel nü Tsingrangba khyang abi Tsingrang külüpung Tsingrang khyang mübüshoba dangkhidangnang mübüshonga abi khyang kih khünying kula khe usha khangdi shoba lile. Ko kih khünying kula khe ushaba tsü tuo khyang hütsüla khünying khyang mükase tsusohnungba nü thengkila khe usharüba lile. Tanye Tsingrangba jingring jürü akang khüdu thsashonü, Daniel nü Tsingrangba yocho nyirü akang khüdu, Tsingrangba yuzeng bichirü akang khüdu thsashonü, Tsingrangba jingte shantan tsirü akang khüdu thsashonü, Tsingrangbanü abi hütsüla khümchoshoba lile. Khode abinü chicho abi khila müyungza khüdu mii nü mahkhang ahihya khüdu mii mükehba Tsingrangbanü khümchoshoba lile. Tunüo Tsingrangbanü ningnang river müthinü hiba khünying pehjümi khangdi chashoba lile. Hütsünü hila ihsanü nyichinung khüdu tsü Tsingrangbanü ihsa kih khünying kula khe ushanung lanü mükhümchonung kohle. Tanye Tsingrangbanü kih khünying peh khangdi chanung kohle ko yonü lile. Tsingrangba ihsanü yutsiba Tsingrangba tsü kih khünying peh mii khangdi chaba Tsingrang lilere. Hütsüla nyitsarü Tsingrangba sha müyutsirü khürü khüdu khe ushachehnangnü khümüdio kih khünying nü khe ushainü mükase tsuko sanung. Tanye süla Daniel, Tsingrangba yocho nyirü, Tsingrangba yuzeng bichirü, Tsingrangba te shantan tsirü akang khüdu thsashonü, Tsingrangbanü kih khünying peh khangdi chaba David akang hütsüla khümchoshoba ihsanü ngusohre. Chünye roh-i yutsirüti, chünye ihsa hiba pehkhyala. Hiroh-i alümhanung atranungnü jingba, kheba vara khunü limih atümung thi shashicho, ringdaba pehkhyah khüdula liro. Ihsanü rung, hütsüba yutsi tsü ihsa sü linung. Tsingrangba sha ihsanü yocho nyinung, Tsingrangba sha ihsanü yutsinung, kang hiri tsare chongcha atümungla ihsa jipho linung. Ade khode asi azengtachola, river nguchila ihsanü thingro. River nguchila sü, river nguchi thare tharola sü ihsanü thingkang, Paul le Silas anyüh khüta Tsingrangbanü khümchosho tsüla ihsanü ngure. Hila, Jesus is a chain breaker. Jisu Khrista tsü ihsa kang ihili mii lechi jara, kangtu jara akang khüdu lilere. Jisu Khrista tsü. Khode Paul le Silas anyüh hütsüri anyüh kang arang yola, rang yo. Aching khirüla, ihilinü rü achaba, khangdi chaba, hütsüri arang yola, khangdiba chosho. Anyühnü anyüh chongcha, pa müling tsü anyühnü mülümdhing. Anyüh akangla atsa chongcha, wünü lakinü liba tsü anyühnü hütsü tsü müdhing. Tanye süla. Anyünü adesü, anyü chongcha atümung bichüpü, hütsüba arang yokulanü, Tsingrangba khyang nengsenung dikehcho, Tsingrangba nengse khi thsanung dikehcho, Tsingrangba khyang dangkhidangnang nung dikehcho. Hütsütade, aliyo amüla zingba, anyü ihili jingkhi raba atümung lechi jüba, anyü arang yo khangdi kula liba, khangdi liba atümung khangdu jüba, anyü nyache ngushoba, ihsanü Bible la khütang tsangtsa ngunü lile. Anyünü Tsingrangba yocho nyi tsü ichonü. Anyünü Tsingrangba jingde tsü ichonü. Tsingrangba yocho nyichonü. Anyü khangdi kula ranü liba la mii, Jisu Khrista-nü anyü khyang lechi jüchoba, ihsanü ngure. Hütsüeko Jisu Khrista, hütsüta shi tase zile. Jisu Khrista-nü ihsa münyi mii nü lechi jünungba, Jisu Khrista sha tase lile. Jisu Khrista-nü ihsa atrapa mii nü, abi atrapa lanü mii ihsa khyang lechi jünungba, Jisu Khrista sha tase lile. Mahkhang ihsa lümnung tanü liba, lasih mükya shan liba nü mii ihsa khyang nyache jünungba, Tsingrangba ri Jisu Khrista tase tsüta shi lile. Ko adesü, asüba, atsa, amütsa hiri lanü mii khümchonungba, Jisu Khrista tase tsü hütsüta lile. Chünye hiroh-i vara khüdula, tsipho ling, nü ko ihnü tsipho müling yo. Hiba vara lanü tsipho müling yo. Hiba vara lanü ihsanü tsipho ling ye khang, Jisu Khrista sha ihsanü tingkiba tsinung tsütale. Jisu Khrista du tsü ihsa akang la khyüchonung tsütanü lile. Tunüo Jisu Khrista-nü lüpcho ko chire. Tsürü chongcha vara lüpcho Jisu Khrista ninglanü mükohnung du mühle. Tunüo khang Jisu Khrista-nü mükyangba atsata shi mii Jisu Khrista-nü kyangjücho ihsanü Bible lanü ngure. Mahkhang, kangza, aza, asüba, azata shi abinü müpsehnung koba Jisu Khrista sha tase nü, tsünü lile. Hütsüeko yutsiri. Ihsa müsim, müsamnung. Tanyi Khrista sha ihsa akang nyümong bekhyah atümung tsü khakushi jüba ihsanü tsinung. Hiroh-i vara lang thüre sü ronye süla ihsanü Tsingrangba chah ihsanü tingkiba likhang. Tsingrangba yocho nyinü abi lümcho la ihsa tsikhang. Tsingrangba-nü ihsa khümchonung. Hiba vara lanü khümchonung. Adida shila, Naga limih la, Sangtamrü kukhidi, Nagarü kukhidi. Adida shi hiba vara lanü khütang khümchonung ro yale. Tsingrangba khyang anengse jünung. Mütozaba Tsingrangba-nü shomülang hila. Israelrü te abinü yoba roh-i. Ihsa Sangtamrü te, ihsa yutsirüti te, ihsa Nagarü te sü hi yonü yale. Nührünü, iyo lümcho kyo, iyo zing, yopo, iyocho nyikhang. Ichi brasha tikehba atsa arüh tusü ihsa sü mütikehsohnung. Tsingrangba-nü ihsa khümchonung ko. Tsingrangba-nü shomülang mütoza ihsa yutsirü te yoba lile. Limih balang ade lakh lakh nü nyitsarü soyale. Lakh lakh nyitsarü sha hiba atsa fükeyale. Tanyi süla ihsanü Tsingrangba yocho nyi likhang. Aba limih lang tikeyaba vara. Aba limih lang tikeyaba asü. Aba limih lang tikeyaba tsürü. Hiri lanü ihsa la khümchonungba yonü lile. Hütsünü ihsanü Tsingrangba chah tikehnung. Tsingrangba yocho nyinung ko abi yuzeng bichinü ihsanü tsinung. Ko hütsünü hiba tsürü vara lang thüre sü ihsa bete ronung kole. Tanyi ihsa akang la Khrista sü khyüchoba likhang ihsa hiba vara lanü Tsingrangba-nü ihsa khümcho linung. Hütsüeko. Ihsanü khüta akhuchi shola sü Tsingrangba khyang ihsanü yutsinü mübünü ronü liyaro. Adi hiroh-i suro amütsa khüdu. Ihsanü Tsingrangba mübü kula ro mübünung mii mükohba bekhyah khüdula linye süla. Ihsanü palu pümji joji palu kushir la nye. Tsingrangba khyang nengse jüba. Tsingrangba te achingkida liba. Amüla ihsa akang ala külüpchi. Tsingrangba jingte tsü ichi banungba. Hiba yukhunü ihsa te changdare. Ayutsirü atümung Tsingrangba-nü müwajüsohng. Amen.